अरे यार झिनकू, आ नींद ना आवत बा यार रात रात भर। आ हमें कल्लू के याद आवत है और रात भर जागी थ भाई। अरे बुद्धू काका, हमरो तो उहे हाल भवा है। हमार एक्कै यार रहा, हमार एक्कै मित्र उहे कल्लू हैं, बहुते बढ़िया मित्र हैं भाई। आ जब से गए हैं मुंबई, आ करोड़पति में जीत तो गइन, अबहिन एक महीना बादे अइहैं। अरे बुद्धू, का हम सुने नहीं, सही बा हो? आ कलुआ गए है मुंबई? अरे हाँ हाँ, सहिए बात हुए हो। अरे हाँ हो डमरू काका, सहिए बात हुए, गए हैं कल्लू, आ जीत के अइहैं। अरे झिनकू, उ करेठवा भाटा यस बास काव जीत के आई है, आ उ भटवा जीत के आई? आ देखो, ओकर चोखा ना लाग जाए कहूँ। अरे देखो डमरू काका, आ जबान संभाल के बात किहो कल्लू के बारे में। हाँ, एका न जानो हमरे लोग बैठा है तो कुछ भी बोल देव। आ देखो डमरू, जबान संभाल के बात किहो हमरे यार के बारे में। हमार एक्कै यार है, आ उ कलुए है, आ जानो। अरे का बुद्धू काका, आ पैसा देखेव नाहीं, आ पीछे दौड़ब शुरू कर दियो। अब्बे सरऊ, तुहें उठा के पटकम, मरिन जाबो। आ शुभ शुभ बोलो, नाहीं तो जानियो। भटकोइया भरे का हो और आइ गयो किटिर पिटिर करे तू, हैं? हटो तो डमरू काका, हटो तू यहाँ से। आ उठा के चल बैठी सारे कब्बे। अब पटकी उठा दी, खटी वापस से नीचे ना सारे। अब मुंह में करिखा लगा ले दोनों जने बैठ के, आ गांव भर में घूमे हो। आ कहूँ उनके करे ठोक कुछ आवत होत, त अब तक आऊ तोहे लोग लेके डीजे निकला होत, गांव भर में हल्ला करे। अरे जाए दे सुल्ला, आ गुल्ला, आ ई एनन कुल पगलाइ गहन बुधुआ और झिनकुआ। आ जाए दे, कुछ ना लागो एनन के मुँहे, करिखा लागी, करिखा। आ जब से कलुआ गवा है, हमार दीदिया रोत है घर बैठ के। अब सरऊ लौट के आवे, अब भाई जब नटैया पे गटैया टूट जाए उनका, एका जानी नहीं है। हमारा नाम है गुल्ला, और भाई जब उनके गटई पे एक ठू जब सुल्ला ना, तब पता चली साले के। देख गुल्लवा, आ कल्लू के बारे में गलत शब्द निकाले ना आप, एका जान ले। अब भाग कहीं से चला जाओ। अरे साहब कलुआ एक ही सवाल के जवाब का दे दी, अब तोरे लोग अपने आप के राजा हरिश्चंद्र समझे हो, ज्ञानी बाबा समझ लिए हो। अब देख गुल्लवा, आ जौन ते चिरई जैसन बाल लगाए है, उठा के पटकब बाबा कोड़ा है, छितराइ जाबो। आ सब मुंह तोहार भरता हो जाई। संभाल के बात कहियो हमरे यार के बारे में। जो दोनों मिला यहाँ से भाग के जाओ, जाओ यहाँ से। अरे जात है, इतना ज्यादा खुश ना हो। हाँ। हम ना जाब, तू जौन करेक हुए, आ झिनकू हमार कर लियो, ठीक बा? आ रुकि जाओ, रुकि जाओ, तू एक दाईं कलुआ के शादी होइ जाए दियो आ फूलगेना से, ओकरे बाद तोहार हम बताइत है। आ शाम सुबह तुहें दवाई के रूप में दो दो चटकना जब साँझे सुबेरे लगाई आए, आ तब वही लगते तू सीधा होइ जाबो। अरे नहीं नहीं, तू ठीक करत हो, आगरा के लड्डू तू खाए रहो जितना खा पाओ, आ शादी होए नहीं देब, कैंसिल जाने।